Ikono iya i kwene? Mano iya i kwene? Aya i Sudan. Sudan, eh? Tye adwogo i Uganda kan. Be i yo mene? Be i malo ca, yo abeo i tu side Yambio ca. Yambio. Wau, Wau, eh? Wau, Wau, Bahr el Ghazal. Eh. Tye adwogo, aya i kuno tye adwogo adwoga i Uganda kan. Ate bino neno. Atye anaka ca ŋwec. Ate nwoŋo jami tye oyiŋ i yo, maram, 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 tye i yo. Ŋo ni man? Atamo ni kan doŋ obedo lweny ca kene, obino ŋolo contractors moro pe otimo ŋo? Pe otyeko puro yo. Eh, pe otyeko puro yo. Doŋ ka yaro. Aman, ento dok aneno jami ca, gin oyiri ca, dano dok. Ate neno cal taba dok tye i wie. Ate neno dok magazine dok tye oketo i wie kuno, i wie en okene. En okene oketo kweri. Kara, an ate penyo odiŋ ka moro abedo, tye abino wano kede. Akobo ŋo omio kodi jami tye yiri kodi, ya, kan en, bi joni kan tye kede believe ni, kadi doŋ dano oto i caro, jo kelo bino yiko kwede i dog yo. Obino yiko i dog yo, pien gin kobo ni ka ceŋ a Yecu adwogo, Yecu pe awot tuŋ aŋattoro. Yecu alubo ka yo. Doŋ ka yin itye iye, yin doŋ icer i lyel itimo ŋo? Medde ka join i Yecu. Te lubo Yecu, te wot. Eh, jo wot. Yecu doŋ ber, jo tye iye doŋ cer oko. A doŋ omio gin oyiko jo i dog yo eno. An akobo ni, ka doŋ ŋat ame oyiko i concrete kono? Pien en yo, ikobo niŋo? Eh, pien yo, bia ate kono dok owiya cen, te kobo, kodi yiko jo ma dok oyiko atek atek, ca moro pe ber. Kop romo bedo atir. Eh, romo bedo atir. Pien yin pe iŋeyo speed a Yecu tye awot kede, nyo aber ŋo? Kan in pwod ka keto concrete, pe nwoŋo weki go. Jo welding. Yeah, jo eno waŋo megi be special. Mano nwoŋo jo olony. Co oyiki i kuc, oyiki i remote. Eh, Yecu weko oko. Oneko jo i koko. Oneko jo i koko, ni lo. Adu genne wot i kwo, dok odwogo cen. Yala ko kero peko ni.